Halo, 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 kembali lagi di Ungke pe channel. Jangan lupa subscribe dan tekan itu lonceng supaya teman-teman semua boleh ikuti video selanjutnya. Weh, apa kabar teman-teman semua? Senang sekali jumpa lagi pa Ungke pe channel, Christ Tampilang. Oke, apa kabar dulu ngoni teman-teman dari Sabang sampe Merauke berjajar pulau-pulau ya? Harapan di dalam keadaan yang sehat-sehat. Sehat toh? Ya, yang belum subscribe, subscribe dulu Ungke pe YouTube channel ya, subscriber dulu ya. Baru like, share, atau bagikan supaya teman-teman yang lain boleh ikuti juga atau boleh lihat Ungke pe video. For ngoni semua yang suka mo ikuti Ungke pe video-video, kasi aktif tu tombol notification ya, tu lonceng si babunyi. Supaya ngoni boleh iko Ungke pe video-video yang lain. Oke, gengs. Di video kali ini Ungke mo cerita tu tipe-tipe orang kalau so mabo. Ungke mo cerita tu orang-orang depe ciri-ciri kalau so mabo bagimana. Ada beberapa ciri-ciri. Yang pertama, yang Ungke tahu jo, kalau so mabo dia suka apa? Tidor. Yang pertama, kalau ada yang orang yang suka mabo, so mabo, so teler, dia tidor. Kiapa dia tidor? Karena dia so rasa sesuatu so karagene. Jadi dia tidor. Selain tidor, apa lagi? Kedua, dia bacurhat. Ada juga orang yang mabo, atau laki-laki yang lain, atau yang mungkin perempuan juga ya, yang so mabo. Ada juga dia suka bacurhat kalau so mabo. Nah, kalau dia so mabo, dia mau curhat, dia cerita semua depe kenangan ka, depe cerita ka, depe masa kecil ka, mulai dari dia lahir. Ada le kok dia bisa boleh cerita dari lahir. Nah, dari pokoknya dia pe kalakuan bae sampe jaha deng lebe jaha. Dia cerita semua, dia curhat. Ada yang cerita tentang mantan, ada yang dia cerita tentang cewek yang dia suka, ada yang cerita dia pe orang, teman-teman, dia cerita dia pe teman busu-busu. Semua. Jadi tipe-tipe seperti begitu. Berikut juga apa lagi? Nah, ini paling sadis. Dia bakuku. Pokoknya dari Sabang sampe Merauke dia bakuku itu. Kalau dia so mabo, kalau dia so bakuku, dia bakuku. Nah, jadi setiap dorang dia mau, "Hu, sapa mau? Hu." Nanti orang balas, "Oh, sorry, kasiang. Cuma baku saya duka kita, cuma ada tes vokal." Ada tes suara, kok kalau masih boleh, kalau masih suara tinggi. Habis itu kaluar deng peda, kasi menyala di jalang. Hu, goso-goso tu peda, angka peda. Ntar polisi datang bilang, "Apa? Nyanda kwa, komandan. Cuma mau tanya, sapa pe peda ini da tatinggal di jalang?" Atau dia batong, dia so mabo, kong dia kasi menyala peda di jalang. Setelah orang datang, langsung dia mau tanya, "Nyanda kwa, siang. Kita cuma mau tanya kwa, di mana tu kerja bakti tu mau potong rumput?" Itu tipe-tipe orang mabo. Jadi banyak sekali dorang pe, apa dia pe nama, ciri-ciri dorang pe segala macam. Ya, segala macam lah, supaya tahu ta bagaimana so karagene. Yang berikut apa lagi? Ini pasti. Kalau dia mabo apa? Muntah. Ada yang jaga muntah bagitu. Dah, kata duku kalau kwa minta mo baminum, kwa kalau bamuntah bagitu, sudah jo kwa mo baminum. Kata duku. Gargantang kwa nyanda mampu mau paksa-paksa tu berapa botol. Ngana kira kwa ngana dewa. Yang berikut apa lagi? Ini yang paling parah, gengs. Paling parah. Suka cari masalah. Karena dia so mabo, mau sombong-sombong, masih tunggu-tunggu jago. Kiapa ngana, kiapa, kiapa? Cari-cari masalah. Giliran orang tumbu, orang bage, kong bilang, "Sorry kwa, kasiang kita, kwa so nintau apa yang kita da beking. So mabo kwa kita. Tolong kwa, minta maaf kita." Untung ada pe jago. Jadi for ngoni teman-teman yang suka baminum, kong so mabo sampe talipa-lipa, kong ngoni so nintau apa yang ngoni da bekeng-bekeng, itu dia. Ini dia Ungke bilang, itu tu ngoni jaga bekeng kalau ngoni so mabo. Jadi kalau ngoni yang kuat baminum, bertobat, bertobat. Sapa kwa. Mau dapa lia apa so kalau ngana mabo? Hah? Mau dapa lia keren kata itu. Jadi for ngoni, kalau jaga mabo-mabo, dorang bilang kwa sudah jang tambah-tambah urusan. Sudah jang tambah-tambah, eh? Jadi, kalau boleh stop and berhenti. Ini mungkin pesan for ngoni semua yang suka jaga cari-cari botol yang ada kata-kata itu. Jadi kwa so boleh mau stop and berhenti. Kalau boleh. Boleh. Oke, itu Ungke pe, yang Ungke tahu tentang seputaran orang mabo. Oh, jadi for ngoni, stop and berhenti. Oke, dadah.